Alo, mama ton truat ya. ສະບາຍດີ. Magul. Kembang mama yang truat. ສະບາຍດີເອີ້ຍ. Morning, Nang. Iya, sembahyang kuat. Baik, Pak. Na yo ka biang mo, na yo, Pak Kon, Pak. Oh, matuwi, ini siapa? Oh, halo, halo. Baiklah. Oke, ayo, ayo, Mas, ya. Bukan dulu. Bukan, bagaimana? Oh, bagaimana? Bahoy na ya. Bơ cà phê, bơ cà phê nữa. À, rồi. À, rồi, phải ba, phải ba. Giờ cái này thì mà bro. À, rồi. Ba này thằng Ngọc. Thằng mà thằng Ngọc này thì ông luôn. Rồi. Rồi. Ya sem per. Rồi, mandi lah ya. Sinajan, mot semua. Ya, mau. Ayo, Kevin.